ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞᱤ ᱟᱲᱟᱝ ᱭᱩᱴᱩᱵᱽ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱨᱤᱧ ᱟᱛᱟᱝ ᱫᱟᱨᱟᱢᱮᱫ ᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱯᱚᱱᱚᱛ ᱨᱮ ᱯᱚᱧᱪᱟᱭᱮᱛ ᱤᱞᱮᱠᱥᱚᱱ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱦᱟᱸᱜ, ᱟᱨ ᱯᱚᱧᱪᱟᱭᱮᱛ ᱤᱞᱮᱠᱥᱚᱱ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤᱜᱟᱱ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮ ᱱᱚᱢᱤᱱᱮᱥᱚᱱ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤᱜᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱢᱩᱠᱷᱤᱭᱟᱹ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱟᱯᱱᱟᱨ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱠᱚ ᱚᱞ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱫᱟ, ᱢᱩᱠᱷᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮ ᱛᱤᱸᱜᱩᱱ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚᱫᱚ ᱯᱚᱧᱪᱟᱭᱮᱛ ᱥᱚᱢᱤᱛᱤ ᱥᱚᱫᱚᱥᱥᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ, ᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚᱫᱚ ᱣᱟᱨᱰ ᱨᱮ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱧᱮᱞᱚᱜᱚᱜᱼᱟ ᱦᱟᱸᱜ, ᱡᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱟᱹᱛᱩ ᱟᱹᱛᱩ ᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚᱣᱟ, "ᱫᱮᱱ ᱠᱷᱚᱨᱪᱟ ᱫᱚᱦᱚ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱜ ᱯᱮ", ᱟᱨ ᱩᱱᱠᱩ ᱦᱚᱸ ᱠᱷᱚᱨᱪᱟ ᱠᱚ ᱫᱚᱦᱚ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱛᱮ ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ? ᱚᱱᱟ ᱩᱱᱠᱩ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱠᱚ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱠᱚ ᱠᱷᱚᱨᱪᱟᱭᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱪᱮᱫ ᱡᱤᱛᱟᱹᱣ ᱞᱮᱱ ᱠᱷᱟᱡ ᱠᱚ, ᱚᱱᱟ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱩᱱᱠᱩ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱭᱳᱡᱽᱱᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱤᱠᱟᱥ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱭᱳᱡᱽᱱᱟ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱚᱡ ᱜᱮᱛᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱵᱚᱫ ᱛᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱮᱥ ᱥᱚᱨᱴ ᱯᱷᱤᱞᱢ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱨᱮᱠᱚ ᱟᱯᱞᱳᱰ ᱟᱠᱟᱫᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱞᱤᱝᱠ ᱦᱚᱸ ᱦᱟᱸᱜ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱨᱮᱧ ᱮᱢ ᱠᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱰᱤᱥᱠᱨᱤᱯᱥᱚᱱ ᱨᱮ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱠᱞᱤᱯ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱵᱚᱱ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣᱟ᱾ आपका नाम बालेश्वर महतो है? हाँ, हाँ, है। आपका लगेगा 25,000। ओए, 25,000? हाँ, सही सुनली, 25,000 लागतो, ने तो ना मिलतो। रुक, मुखिया जी के आवे दी, देखो ये कैसे 25,000 लागते से। ले, आ गला मुखिया जी, बात कर ले। मुखिया जी, ये कुओ 25,000 लागतो, कौन चीज लागतो 25,000? आजकल बालेश्वर जी, हमू कभी दले हलियो। हमको समझलियो ना मुखिया जी, एटी समझा के बोल ने। आज हो बालेश्वर जी, मुखिया बने खातिर 8 लाख खर्चा करले है। ऊ कचवा कहाँ से था? कोली मुर्गा कटाओ, दारू मंगा, पतनम पैट मनून भर लो, कोली खस्सी कटाओ, पाठा कटाओ, और हरीर को नोटा लली, ऊ कहाँ से था? तखने तोहनी पारी लो, अब एलो हमर पारी। ई तो कुछू ना खाओ, जे घर बनेबी तो ना, से कचवा है तो ओकरो में से आधा लबो हम। अरे बाप रे, दरुआ और मुर्गो खाए के अत्ते से बड़ा सजा। जैसने जनता वैसने नेता। जनते ईमानदारी से भोटा देते, तबे नेता में अपन ईमानदारी से काम करते। ने तोहनी नोटा लेके भोटा देबी, तब मुखी में अपन 5 साल तोहनी से नोटे लिए में बिता देतो, तो तोहनी के विकास कहाँ से बतो? एक एक आदमी के हम लिख के रखले है, जितना जितना दले सब वसूल करबे। तोहरा हम ई ना कहियो कि हमरे भोटा दे, लेकिन पैसा, दारू, ई सब के पर ककरो वोट ना दिए के चाहिए। तो हमर आँख खोल दिली मुखिया जी, आज से ईमानदारी से सबके वोट देबे। तो चलिए, सब ठीक ठाक है ना? सारा काम हो जाएगा आप लोग का, बस। ठीक। प्रणाम। प्रणाम, प्रणाम। आइए, बैठिए। और सब ठीक ठाक है ना? जी ठीक। कहिए, कैसे आना हुआ? वो क्या है ना सर कि पिछले ही टर्म में हमारा इंदिरा आवास क्लियर हो गया था। हाँ, हाँ, हाँ। आप नया जीते हैं तो सोचे कि उस समय मिला नहीं। हाँ, हाँ, अच्छा। अब पास होइए गया है तो आप निकलवा दीजिए। हाँ, हाँ, वो निकल जाएगा, अब कोनो बहुत बड़का बात कोई। 30,000 रुपये इंदिरा आवास के लिए तो फिक्स है। 30,000? हाँ, तो किस चीज का? किस चीज का? और 60 लाख रुपया जो आप लोग, सब लोग मिल के हचर हचर के खाए हैं, वो ध्यान नहीं है। आप पैसा क्यों खर्चा किए? क्यों खर्चा किए? फ्री में, फ्री में एको आदमी वोट देता है कोई? किसी को चाहिए 1,000 रुपया, किसी को चाहिए 2,000 रुपया। हाँ? तो इंदिरा आवास में आप 30,000 रुपया लीजिएगा? हाँ, 30,000 लेंगे। सड़क बनवाइएगा तो? 2 नंबर की ईटा लगाएंगे। 60 लाख का सवाल है। पैसा है तो हम जेसीबी से काम करवाएंगे। हाँ, मजदूरी वाला पैसा आपके खाता में जाएगा। आपके खाता में से पैसा निकाल के हम खा जाएंगे। मतलब आप 60 लाख पुराने के चक्कर में? हाँ, 60 लाख रुपया खर्चा किए तो निकालेंगे कहाँ से? और पौधारोपण आप करवाइएगा? पौधारोपण? चार पांच गो पौधा रोपा देंगे, आप बकरी चरवा देंगे, कह देंगे कि हाँ, पौधा रोपा गया, हो गया, बात खत्म। 60 लाख के सवाल है हमारे। पंचायत को ऐसे ही चलाइएगा आप? तब कैसे चलाएंगे? ऐसे ही चलबे करेगा। जब तक आप लोग पैसा लेके वोट देते रहिएगा, तब तक ऐसे ही चलता रहेगा पंचायत। समझ गए? यही दिन देखने के लिए आपको लोग मुखिया बनाया। यही दिन देखने के लिए आप लोग पैसा लेके वोट दिए थे, हाँ? ᱛᱚ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱯᱮ ᱥᱮ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱩᱠᱷᱤᱭᱟᱹ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱮ ᱢᱮᱱᱮᱫᱼᱟ ᱡᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱦᱚᱸ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹᱭ ᱦᱟᱛᱟᱣᱟ ᱟᱨ ᱮᱴᱟᱜᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱦᱚᱸ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹᱭ ᱦᱟᱛᱟᱣᱟ ᱥᱮ ᱢᱚᱡᱽ ᱛᱮ ᱵᱟᱭ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱦᱚᱪᱚᱭᱟ ᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹᱭ ᱨᱟᱠᱟᱵᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱩᱱᱤ ᱤᱞᱮᱠᱥᱚᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱞᱟᱦᱟᱨᱮ ᱠᱷᱚᱨᱪᱟᱣ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱤᱧ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚᱴᱷᱮᱱ ᱟᱨᱫᱟᱥᱚᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱯᱮ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱠᱷᱚᱱ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱯᱟᱥᱱᱟᱣ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ ᱟᱨ ᱟᱯᱮ ᱟᱯᱱᱟᱨ ᱛᱮᱦᱚᱸ ᱡᱮ ᱟᱯᱱᱟᱨ ᱟᱹᱛᱩ ᱠᱚᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ ᱡᱮ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱫᱚ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱢᱩᱠᱷᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚᱣᱟ ᱵᱚᱱ ᱡᱮ ᱦᱮᱸ, ᱧᱮᱞᱮᱫᱼᱟ ᱞᱮ ᱦᱟᱸᱜ, ᱢᱟ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱞᱮᱱ ᱜᱮ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚᱣᱟ, ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱟᱨ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱟᱵᱚ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱚᱠᱚᱭᱴᱟᱜ ᱫᱚ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱮᱥ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱠᱚᱭᱴᱟᱜ ᱟᱵᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱵᱤᱠᱟᱥ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱥᱮ ᱞᱟᱦᱟᱱᱛᱤ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱷᱩᱵ ᱵᱮᱥᱛᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱥᱮ ᱟᱵᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱚᱲᱚ ᱜᱚᱯᱚᱲᱚ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱪᱷᱟᱣ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱮ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ, ᱛᱚ ᱟᱯᱱᱟᱨ ᱜᱷᱟᱨᱚᱸᱡᱽ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱵᱚᱱ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱡᱮ ᱟᱵᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱚᱠᱚᱭᱴᱟᱜ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱠᱷᱚᱱ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱢᱚᱫᱚᱫᱜᱟᱨᱮ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱦᱮᱞᱯᱯᱷᱩᱞᱮ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱟᱵᱚ ᱥᱚᱵ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱜᱚᱲᱚ ᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱟᱛᱟ ᱵᱚᱱᱟ, ᱛᱚ ᱩᱱᱤ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱵᱷᱳᱴ ᱟᱭᱟ᱾ ᱱᱤᱝᱠᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱡᱮ ᱩᱱᱤ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱟᱭ ᱟᱨ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹᱭ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱜᱼᱟ 100 ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱮ 150 ᱠᱟᱛᱮ ᱯᱟᱨ ᱵᱷᱳᱴᱟᱨ, ᱯᱟᱨ ᱵᱷᱳᱴᱟᱨ 100 ᱠᱟᱛᱮ ᱮᱢᱟᱜ ᱢᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱᱮ ᱮᱢᱟᱜ ᱢᱮᱭᱟ, ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱᱮᱢ ᱡᱚᱢ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱩᱱᱤ 5 ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱮᱢ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱟᱫᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ 5 ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱮᱢ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱟᱫᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚᱨᱮ ᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱦᱚᱸ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱥᱚᱲᱮ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱠᱚ, ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱᱮ ᱥᱚᱲᱮᱢ ᱡᱚᱢ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱟᱨ 5 ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱩᱱᱤᱢ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱟᱫᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹᱭ ᱠᱷᱚᱨᱪᱟᱭᱮᱫᱼᱟ ᱟᱨ ᱟᱢ ᱦᱚᱸ ᱡᱚᱢᱮᱫ ᱟᱢ ᱟᱨ ᱚᱱᱟᱛᱮ 5 ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱮᱢ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱟᱫᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱩᱱᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹᱭ ᱠᱷᱚᱨᱪᱟᱭᱮᱫᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱜᱮᱭᱟ ᱤᱞᱮᱠᱥᱚᱱ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱫᱚ᱾ ᱟᱨ ᱧᱮᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱡᱮ ᱢᱩᱠᱷᱤᱭᱟᱹ ᱤᱞᱮᱠᱥᱚᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ 10-20 ᱞᱟᱠᱷ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱠᱷᱚᱨᱪᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱫᱚ 2 ᱞᱟᱠᱷ 3 ᱞᱟᱠᱷ ᱦᱚᱸ ᱠᱷᱚᱨᱪᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱷᱚᱨᱪᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱛᱚ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱤᱞᱮᱠᱥᱚᱱ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱫᱚ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱠᱟ ᱠᱷᱚᱱᱮ ᱨᱟᱠᱟᱵᱟ ᱚᱱᱟ ᱯᱚᱭᱥᱟ? ᱚᱱᱟ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱨᱟᱠᱟᱵᱟ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱟᱵᱚ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱟᱦᱟᱱᱛᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱤᱠᱟᱥ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱯᱩᱞ ᱯᱩᱞᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱥᱮ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱨᱟᱠᱟᱵᱟ᱾ ᱛᱚ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱤᱧ ᱟᱯᱮ ᱴᱷᱮᱱ ᱤᱧ ᱟᱨᱫᱟᱥᱚᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱫᱚ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱟᱨ ᱵᱮᱥ ᱦᱚᱲ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱷᱳᱴ ᱮᱢᱟᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮᱜᱮ ᱟᱯᱮ ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱯᱚᱧᱪᱟᱭᱮᱛ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ ᱵᱮᱥ ᱵᱮᱥ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱛᱮ, ᱵᱮᱥ ᱦᱚᱲ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱷᱳᱴ ᱮᱢᱟ ᱠᱚ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱫᱚ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱢᱟ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱦᱚᱲ ᱥᱚᱱᱛᱚᱨ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ ᱟᱨ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱢᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮᱫᱚ ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ᱾ ᱢᱟ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾